Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa u sabi, da den dei ya, a yuu ya, i programa e waka kon miti yu, di wi e kai Wiki. Sama di e tyai en kon miti yu, na Robbie Dadu Amain. Wi e sende wan odi gi ala den gaaman fu den liba liba. Ede kabiten, kabiten, basiya, foluku. Soseefi den Ingii baala fu wi, wan gaan odi. Ala den sama di lasi wan sama fu den, wi e keepi na pala te go doo. A nái kaba, en leti enke fa wi e taki, noiti a o kaba, solanga goontapu de, a ná o kaba. Den sama di siki, wi e begi Gadu, ala den bun yeepi, fu opo taampu gi den, fu den sa opo kon taampu tapu den futu baka, fu wooko anga wi sama, bika wi abi den fanowdu. Ala den sama di fende wan bun, wi e begi gi den. Aluwasi a wan pikin meke, aluwasi a kon a goontapu, aluwasi a wan uman i fende, aluwasi a wan bun i fende, wi e begi, wi e poolo anga i. Arkiman, san u o go du tide? Fosi u go moo faawe, u abi sani fu taki, u tyai kon miti yu. Ma u o go aliki wan poku koloso, da u daai kon a i baka. Kon u go aliki. Arkiman, ala kulturu abi en systeem. Aluwasi sowtu nasi, aluwasi a baakaman, aluwasi a sowtu nasi a yu, i abi. En lobi nái bigin na te i kon gaandi. Nee. Son leisi a ini bee lobi e bigin. A mma e fii en pikin wan, a pikin e fii en mma wan. A mma di e meke en pikin de, te a meke en wolo, omen pen a tyai, a nái wani lasi, a lobi en. Soseefi wi enke manengee tu. Arkiman, da son leisi yu e go kon ini wan dorp. Want a kondee goontapu di u de ya, u abi pinaman anga guduwan. Anga sama di abi en moo betee. A den sani de, luku libisama, na bun yu e suku, na nyan yu e suku, na wini yu e suku. Ma son leisi fa yu e suku en? Fa yu e suku en, en pe yu e go suku en? En fa yu wani en? Yu wani en snel? Ofu yu wani en a moment de fu yeepi yuseefi? Ofu yu wani en fu denki moo go faawe? Bika son leisi a sani di yu e si de, ai soi moi, ma a kaba pisi fi en ná o kaba moi. Sowan di e soi taki yu o struggle de, ne en e soi moo moi. Alikiman, wi de a busikondee, a sani de be de kaba, ná u seti en, u yonkuwan ya. Ma a so a be de, fu den yonkuwan ya sabi, a be de. Taki te i be e goo kon, dan den gaansama fi i, efu na mma ofu na dda, be e suku uman gi i fu poti mofu. A sani de mu kon meke en mei. A poti mofu de, na son leisi den sama e si fa a famii de de. Na wan bun famii, na wan famii di e wooko, na wan famii di rustig, na wan famii di ná a kunu. Ala sama abi en kunu, ma na famii di nái suku toobi. A den sowtu osu de den sama be wani. Soseefi tu, bun sama, bun taanga anapu sama. Efu no du u be de na Yuma kondee, i dda e wooko a Suralco, pe i mma e wooko, pe i dda e wooko, a ten de Suralco na be gaan wooko te i be de ape. I si, da den e taki i de a Suralco, i de a maatschappij. Alikiman, mi, omdat mi e teke wan voorbeeld altijd na mi, mi no be abi en geweldig. Mi mma be pootiman. Na a mi mma kweki mi, anga den tu sisa fu mi, Delia na tide moo anga Saawefi. Wi á be abi en bradi. Dus, sama o wani kon libi na a pobida osu? A so den be e si en, wan boi ná a abi. Alikiman, da i mma e meke pooki en gi yu. Da i mma e meke pooki en gi yu. Taki, o, kon poti mofu na a pikin fi i de baa, gi mi boi. Da i mma e kisi ronduit nee. Bika u a pootiman. Anga wan buuku i be e go a sikoo. Soso futu i be e go a sikoo. Na kasaba i be mu nyan fu i be fu go a sikoo. Waka go a bokowtu mofu, u bigin na Patricia Yuma kondee sikoo. Go na dape, waka anga futu, son leisi te bus á kon, fu go a Moengo a sikoo. Sama o wani yu? I dda nái wooko a Suralco. Maar, omdat den sani ya bun, da yu e waka, i leli, i kon tu, da i kisi wan booko futu wan fii. Omdat a sani ya yu e yee en taki, boi de e kweki na a kondee de, a á libi anga uman fu a kondee de. Bika wan abi wan sama e holi. Ma wan nambu de a ini de, di ati be e naki gi i. Taki ei, efu disi, mi be sa holi en. Ma i mma na guduman. I ná abi en breed. Den ná o kwai. Omdat, dati na snel nyan. Ná langa nyan. Ini a libi i mu e denki langa nyan. Dus son leisi klake klake ya taki yu á teke uman na a kondee de. Ná teke yu á teke, den á be wani i na a moment de. Yu á e komoto a foto wei langa buuku. Yu á e komoto a foto e rei bromfiets, e waka e moi, e wei moi sani. I nái wooko. Kande na sem leeftijd de u be abi, ma en fika sikoo go wooko, da na a sawtu den e luku. Ma te i denki, te i be luku a fesi, da yu á be o denki dati wawan. I be o denki gwe moo faawe. Da te a sama de pina, te i be abi wan doel, yu mma e taigi i taki boi, ná ala san yu e si e beenki, sikoo. Ne en na a belangrijk wan. Mi mma á be go a sikoo. Ma altijd a be taigi mi taki yu sikoo, want a situwasi di mi de a ini, yu á mu kon a ini. Efu i teke wan pikin fi i, wan uman, i mu man solugu en, i meke pikin, i mu man solugu en, yu á mu kon a ini a situwasi di mi de. Dan visie. Da i kan taki sowan mma be abi visie ya. Sowan mma be e denki gwe faawe. I si? Da ai hali yu, suku yeepi gi i. Da te i luku ala den, fi i luku ala den boi fu Yumakondee di toon wan sani, ná den di ppa be e wooko a Suralco. Ná den di mma be abi en bun, na den pootiwan. Na den pootiwan, te i pooti, da yu e feti fu sani. Na den pootiwan. Den di á be e si na ain. Bika u á be abi breiti. U dda á be e wooko a Suralco. U á be abi palati e daai. U á be e go a foto e kon. Na a Yumakondee de, i fende wan buuku, i wei. Sondee ondoo buuku, i fii iseefi, i toosi ana go banda en. Na a libi de u be abi. Ma ala wi, somen wan fu wi, toon wan sani tide, a ná hei sikoo wawan. Ma ala den man solugu denseefi tide. Da te i daai luku te i koppel, den di be e fee hei gi i, da te i luku, da den gaandi te den de fukufuku fu den leeftijd. Ná sama sani u e taki. Yu di de na yu mma olo faya de, mi wani taigi yu taki ná luku satu nyan, ma luku langa nyan. Ná luku satu, ma a gaan wagi di e lei kon teke i de, pe a fende a wagi, pe a boi de fende a wagi. 18 yali ya, pe i fende en, i sa go, mi á taigi i. Ma wan sani taki, efi i nyan didibii nyanyan, i mu pai didibii paiman. Efi i anga didibii e tan a wan osu, yu e nyanmi en nyanyan, yu o pai didibii paiman. Dati i mu sabi. Dus leisi ná teke yu á teke a i kondee, ma den á be wani yu, di i niveau be lagi. Den be e si, den luku satu nyan, den á luku langa nyan. Daarom, mi mma be e taigi mi altijd taki, baaya, fa yu e go a sikoo ya, a ne yu á wooko bun, feti. Ma fi i sabi taki i feti fu wan sani, ne i no fende en sidon, taa dei i sa kon. Daarom da ai sali, da yu e yee taki wan sama kii enseefi, go kii enseefi. Alikiman, te u e kweki wi pikin, u mu sabi saide u e kweki wi pikin, fa u e kweki en. I sabi san na a probleem fu wi? Omdat efi i bigin kweki yu pikin taki a mu meke vergelijking, yu enke gaansama, u e luku sani, efu dii sama de na wan prasi, ne du fu den e wooko bun, ne en du fi i nái wooko bun, da yu o bigin luku. Taigi, son leisi i e taigi a pikin taki luku, den taawan e wooko bun, fa i nái wooko bun, a soso lebi yu e kisi, i don. Ma i be koni. Kande noiti i si sikoo bangi, kande di i go a sikoo altijd i be e tan sidon. We, lemiki nái meke apaa. Fosi yu e kosi a pikin, luku i fesi ondoo, efi i be go a sikoo, en di i be go a sikoo, fa i be e leli. Omdat kande den tu pikin di over de, kande den mma e spen na ini. Kande den mma, a pikin moni di den e kisi, den mma e ondersteun den, den abi sama e ondersteun den, enke fa mi mma be abi, ma a Sociale Zaken moni fi en, ne a be e kibii gi mi, kwaliki, 3 bankunotu fu mi go a sikoo. Yu e du dati anga i pikin? Yu e du dati anga a pikin fi i? Da te a pikin á go a sikoo, pe fi i taigi en taki pikin o, du i besi, da yu e taigi en taki so, mi mma, da mi e denki wan toli wan yali ten. Mi e denki en. Mi be de a ABS e wooko. Tyali waa. Ne mi á sabi san den be o du. Ne den go fende wan dede ede fu wan man. In de buurt fu Wijdenboschbrug. Pe Wijdenboschbrug de ape. Di den fende a dede ede, a omen yali a pasa, mi á sabi efu na omen, baka 10 yali. Ne den go fende en. Ne den go analyseren taki, sama abi a dede ede ya. San i denki pasa, alikiman? Wan ppa be abi wan pikin, ne den go fu go meke examen. Ne a taigi a pikin fu na kalapu ai meke, mi á sabi, taki efi yu á slaag, efi yu á wooko bun, yu á mu kon a osu. Efi yu no wooko bun, aliki a toli bun, yu á mu kon a osu. Ne di a pikin laatste dei di a meke a examen, ne a denki a á wooko bun. Ne a diingi sani kii enseefi. A kii enseefi. Ne a dda no man teke a sani de ne en ati. Ne a teke sani, ne a gwe, sama á sabi pe a gwe. A di baka 20 yali fosi, di den kon fende a dede ede anga a tifi, ne den kon analyseer taki na a man de di go kii enseefi. Arkiman, ma a moo sali fu a toli ya, a pikin be slaag, di a resultaat kon, a pikin slaag. Di a resultaat kon, go ondersuku a sani, di a resultaat kon, a pikin slaag. A slaag. A pikin dede, a dda dede. Den sama di e aliki a programma, mi e begi wi. Efu wan pikin fi yu, i fii taki a swaki a ini wan vak, yeepi en. Suku fu yeepi en, suku sama fu yeepi en. Ma taigi pikin taki a soso yu e nyanmi nyanyan fi yu over, fi yu á over. Yu abi wan bepaalde groep e du en. Bepaalde yu o wi. Efu den dii e wooko bun, ala den taawan mu wooko bun, ma den á sabi saide den taawan de e wooko bun. No taigi a pikin a sani de. Taigi en taki pikin, meke moiti, ma fi i no haali en, doe je best. Vanzelf, a á mu e didon e siibi e opo futu. A mu e du en best. Ma fosi i ligei anga a pikin, luku yu posisi, i e yeepi en. I e yeepi en ala dei, i be koni di i be e go a sikoo. I be koni. Mi e taki taki, di i e go a sikoo, yu á mu yeepi a pikin fi i. Ma san no de ini wan sama, yu á man puu en, a yeepi i e yeepi en. Meke u luku bun anga den sani, meke u luku san u e taigi den pikin fu u. Meke u luku fa u e go om anga den. Bika te a noodlot kaba pasa kaba, efu yu á luku bun, goontapu. Arkiman, wan fu den dei di pasa ya, da mi e yee sama e taki den e tyai gaaman a ini feti, pikin wagi. A no mag, bika dati nái fiti gaaman. Fu sowan pikin wagi. A gaaman abi moo lesipeki fu a e waka a ini den wagi ya. Arkiman, son leisi u nái luku pe u naki u futu, u e luku pe u kai. Arkiman, ná wan wagi e bepaal a kwaliteit fi yu. Ná wan wagi e bepaal a lesipeki di den e gi yu. On sowtu regels u abi taki gaaman mu waka a ini sowan wagi? Regels no de. Efu a waka a ini wan pick-up, da a bun. Efu a waka a ini wan Cadillac, den gaan dii wagi, da a bun. Efu a waka a ini wan limousine, da a pasa bun. Fosi u bigin anga den sani ya, u meke regels. Taki na disi na fu wan gaaman. En da mi o gwe moo faawe. On lesipeki u e gi den gaaman fu wi? I kan poti en a ini wagi. Daarom meke son leisi wan tekst e taki taki, a liever mi á de a ini paleis, ma mi man nyan. Sowtu sen a abi fu de a ini wan paleis da yu e nyan beele anga wataa? Sowtu sen a abi fi i tyai a gaaman a ini wan Cadillac, a ini wan sowtu ebi wagi, da yu á e lesipeki en? Sowtu lesipeki yu abi gi a gaaman? Sowtu lesipeki wi abi gi u gaaman? Te den bali u, u e yee. Te gaaman taki, u e yee. Gaaman di be de a busikondee, ne na a taki a kaba. Kokoti bai baa, den bigiman. Te den be taki, da u mu e aliki. U e yee, u e aliki. U e yee san den e taigi wi. U e teke san den e taigi wi. Da i mu si enke te a sama fi i de a libi, mi e taki en namo, efu na i mma, yu á e waadeli en, yu e kosi en, yu e du ala sani anga en, i nái lesipeki en, a te a dede, da i bai wan gaasi kisi, wan gowtu kisi fu beli en. Wan gowtu kisi yu e go bai fu beli yu mma, bika yu á be e lesipeki en. Da a betee i lesipeki en. Da a betee i lesipeki en, i waadeli en, te a dede da i naki tu baka paanga da i beli en. Meke i bai wan dii kisi. Dansi anga bena kombe. A pangi de a de a Jerusalem Bazaar. A kwagi fu a sikisiki de a Isiputu. Yu e koti a, bai a pakila e boli a fingi, wan mun langa. U e beli anga euro. Aiti dei langa, a bena so a o bigi, u e dansi anga ala den sowtu ben, sabana tuu, ala den faliki ben. Ma dei di a be e siki, di a be de a libi, a be e wisi. Yu abi sama e opo mofu taigi en mma taki yu e wisi mi. Fa mi de ya, ne mi mma be e wisi mi. Di a de ya moo, meke a kii mi. Ma mi ná o go suku sani fu feti mi mma, meke a kii mi, ne en be meke mi. Efu a fii taki a wani kii mi, meke a be kii mi. A u e ligei. U e kosi den gaaman fu u. Gaaman sende bosikopu, u nái teke. A san u wani u e du. Da sowtu sen a abi fu kon ligei taki den e tyai gaaman a ini feti? Sowtu wini a abi fu kon taki den e tyai gaaman a ini pikin wagi? Fu u bigin lesipeki den gaaman san u abi. Da a be na kampu kan taki da a e rei tapu wan baisigii. A premier fu Holland. Balkenende, dat fene, Rutte. A baisigii a be e rei soms. Meke a rei tapu wan baisigii da u e lesipeki en. Meke te a dede da u bai dii kisi, u e feest hei mun langa, bika gaaman dede. Sowtu lesipeki u abi gi den? U e yee gaaman taki tide moo? U e yee gaaman taki tide moo? Te gaaman taki u e yee moo? U abi lesipeki gi gaaman moo? Dus u no bigin luku sowtu wagi e tyai gaaman, bigin luku a lesipeki di u e gi den. A lesipeki di u e gi den, dati belangrijk. U á mu bigin luku taki ei, sowtu wagi. Oké. U e poti a ini wan Ford Ranger. Da te i saka da yu e kosi en. Da sowtu wini a abi? Sowtu wini a abi? Busikondee, meke u denki useefi fosi u e taki sani. Lesipeki nái bigin a doo. Lesipeki e bigin a ini. U o go aliki wan poku, diingi wan mofu wataa, da u kon a i baka. Arkiman, di mi be e meke den taa programa, altijd den taa programa mi taki. Mi taki busikondee pikin, u de a minister, u de a minister post. U abi ala, u e du sani. Ma i mu sabi fa yu o tyai iseefi. I mu sabi fa yu o tyai iseefi di i ná o de na a post de moo. Fi yu á kisi problem. Mi taki en. Omdat nownow somen wan fu u á de enke minister moo, u de enke mi. U kon na a foluku baka. U kon a den. U e miti a kombe baka. U e miti a sitaati baka. Mi anga i na a wan. Ma fa yu libi didon? Fa i libi didon tide? Fa i waka, i waka? Yu e siibi a neti? Yu e siibi a neti, te i go didon yu e man siibi a neti? We, efi i ná e man siibi a neti, da yu a wan problem. Efi i á man e siibi a neti, da i go denki terug san mi be taigi i. Taki, neigi fu konkoni, wan dei fu ontiman. Arkiman, te den poti yu a wan peesi, sabi taki a wan wooko yu e du. Want dati a minister post, yu á leli fi en, ná i dda sani. Na fu 5 yali i de ape. Fi i abi koloku, taa 5 yali den poti i baka. Ma fi i ná a koloku, son leisi yu á e doo a 5 yali. Daarom meke te i sidon a wan peesi, te i sidon a wan post, du en bun. A so u e begi. Arkiman, de laatste tijd, u e go yee, u e go si a Facebook taki sama e kai, e kai fu gi taki meke i sende ala sani go, den abi 2 miliyun moni di den wani poti a i rekening. Da i sende ala i gegevens go. Arkiman, kon u de eerlijk. I sabi san na 2 miliyun Ameekan dala? Sama o luku i dun? A sowan fu den nái sabi yu. A Facebook a miti i. Da a o akisi ala i sani taki sende, mi o sende, taawan e taki mi de a Irak, mi teke den moni a den terroristen. Dus mi o draki. Arkiman, ala dei mi e si den sani de a mi, san mi e du, bloki direct. Akisi den taki meke den sende den nummer gi, meke yu anga den taki, da yu o yee san yu o yee. Noiti a man. A sowan be e sende sani gi mi, e luku taki omen moni, vooral a bitcoin sani. Ne mi akisi wan sama fu mi di sabi, check en gi mi. A leti a Saanan ya a sama de. Fi i si en fesi baaka enke taa. Ne a go poti wan taa foto fu wan sama taki a de a Engeland. Leti a Saanan ya, efi i si pe ai tan. Be ini a ini anga doki si e tan na a wan prasi. Da i taki i de na Amerika ofu san. I abi omen miliyun bitcoin sani. Arkiman, mi e begi u. U mu voorzichtig anga den sani dati. Fu sende i poti i libi. Want nownow, u ná a toobi, ala u libi de a Facebook. Taawan e poti te ai poti en bedi a Facebook. A sowan uman, sowan uman mi sabi fa a du. Fa a taawan be poti san a be poti a Facebook. Fosi i denki, a puu a man fi en ne en ana. A sabi ala en libi. Taawan poti taki a de a buitenland. A poti a Facebook taki a de a buitenland. Bakadati fufuuman go booko osu. Den fufuuman sabi taki a á de. Nownow, ala san u du, piin, Facebook, paa, Facebook, tusu, Facebook. Dus mi e begi u. Meke u sabi san u e du. Den sama de na a moni den e pina enke alata. Sama o luku i dun, da a o gi i 30.000 Ameekan dala ofu san. San i du gi en fu a mu gi i a moni de? San i du gi en? Denki even taki, ma san mi du gi a sama ya fu a mu gi mi a moni de? Da mi á sabi. Toku den e kisi u. Taawan e denki sidon e biibi a sani de ete. Da a liever i go biibi taki Gadu de, bika Gadu de tuu. Meke i booko a soso wisiwasi baka. U voorzichtig anga den sani de. Arkiman, fa i de ya, ne den á wani yu a wan peesi, den sama á wani yu. Yu o go du wan wooko gi den, ne á wani yu. Alikiman, i mu denki iseefi. Jesesi be taigi den disipel fi en taki, i si fa u e tyai a evangelie ya? Efu i doo a wan peesi, ne den á wani, gwe. A taigi den baka taki a Samaria fosi i mu bigin, dati wani taki i mu bigin evangelie a ini i eigi osu fosi i go a doo. Arkiman, wan dei sei na burgervader efu ná manenge, burgermoeder. Yu e go taki fu wan district. Ná pee pee yu e go, da i pee. Ne den sama di yu o go fu go yeepi, ne den taki den no wani yu, ná wan namo. Efu wan sama sa lei gi i, ma wan, tu, dii, fo, ne den sama taki den á wani yu, da mi, fa mi bali a man de ya, mi á be o go anga taanga. Efu na wan partij wani poti mi, ne mi si taki den sama á wani mi, mi o taki baala, gaantangi fi yu yee, voorzitter efu na ondervoorzitter, u be wani mi go na a wooko de tuu, ma den sama á wani mi. Arkiman, en yu enke wan partijvoorzitter, efu den sama taki den á wani a sama de, efu na mi, mi á be o meke a go. I mu aliki den sama, alikiman, den sama di yu e go yeepi, i mu aliki den. San den wani. Omdat a no kan de so taki na yu namo mu taki fu den sama, taki go a den sama. Da, alikiman, mi o taigi u, gi u wan toli. Di mi be e wooko a Staatsolie, wan dei ne den wookoman fu mi bel mi taki den no man pasa fu go luku den pompu. Wan Hindustani wani sutu den anga goni. En den wookoman fu mi ná be baakaman wawan, ala nasi. Ne mi taki fa a de, a pe u be e go kaba? Den taki ya. Ne mi teke mi wagi, ne mi lei go. Di mi doo, a man be de anga goni tu, ma esi sani san mi du, mi taki en odi a ini Hindustani. Ne mi akisi en taki san pasa. Kande a banduk, te i yee banduk na gon. Mi taigi en taki i holi gon, san pasa. Fa a de ya, ne i yee muliki wan kuli meisje, ne i yee a taki banduk, i mu lon yee, na goni. Ne mi akisi en taki mi si i anga goni, san na a problem, ini en taal. Ma di mi be komoto a India, mi be sabi ete pikinso. Ne a taki den man e lei zomaar, en te den kon ya den nái taki anga mi. Na yu na den man baasi no? Ne mi taki ya. Ne a taki o, leli den man san na manili, wan di kon ya i abi manili, taki mi odi. Alikiman, na a odi wawan di mi taki a man, bigi so, ma mi taki en a ini en taal. Alikiman, fu den sama fi yu di yu o wooko, ala san i eigi sama, ne i nái taki den taal, dati wani taki den nái fusutan yu. Fa yu o tyai den? Fa yu o tyai den? Efu i nái fusutan den sama, den sama taki den á wani yu, den be si san i be du kaba, den á wani yu. Da efu na mi, fa mi de ya, gaantangi lesipeki na miseefi, da mi be o taki nono, u suku wan taa sama. En efu i partij poti i tu, partijvoorzitter, i no mu denki taki na sani baka, yu e lasi stem dape. Den sama o teke en, ma den o hunuhunu a ondoo. Den o kplakplak gi i na a sani, ma den o hunuhunu a ondoo. Daarom meke fa i de ya, alwasi na politieke partij, alwasi na wan peesi yu e lei, sama á mu feele yu, den mu abi lesipeki gi yu. Te a sama abi lesipeki gi yu, alwasi yu á de, mi á e gafa, ma di mi be e gi leiding, mi e tan wan heri wiki. Kande mi be e meke examen, da mi e teke verlof. Ma mi bedrijf be e daai, ala san mi sikiifi poti gi den, ma a baka den e du en. Lesipeki be de, ma den á be e feele mi. Wan taa collega fu mi, te a á de wan dei, na soep met balletje. Te pusipusi no de, da den alata e dansi a tafaa tapu. Yu enke leider, sama á mu e feele yu, den a mu abi lesipeki gi yu. En fa yu e dwengi lesipeki, yu e dwengi lesipeki te i aliki den, i achterban. Anga dati yu e dwengi lesipeki. Ma fi i pee taki na mi na mi. Na mi na mi, ne baa, te yu e begi, yu á mu taigi i man, na wi na wi, na mi na mi. Na mi na mi, na mi na a kaba. Yu o kisi problem. Den sama ná o taki anga i, ma den o saboteer yu. Den o saboteer a zaak fi i. Da yu o go e denki ai waka, ma a nái waka. Meke u let op tapu a sani de. Alikiman, a gei nownow, ala sama mofu di be de a ini den bee komoto, den komoto a dosu. Alikiman, te wan sama e taki wan sani, u mu denki san a taki. U mu taki, saide a sama taki wan sani ya? Alikiman, wan frow be de na a Dyuma. A be lobi feti anga sama e du ala sani. Ne mi mma taki, nee. Den e ligei u, den be sidon na Alamondo, a bekende Alamondo, sama be sabi den toli ya. Mi mma taki u á mu luku san a frow e du, u mu luku saide ai du en, san a wani taigi u anga a sani de. Alikiman, den dei di pasa ya, assembleelid Sampi taki wan sani. Di a taki, ala sama opo tyakaa enke dyadya. U opo tyakaa. Ma u á be e man taki, feifi yali di pasa mi e taki en, u á be e man taki, bika efi i be taki a man be o sooto i. Ma now ala u mofu opo. A taki wan sani, saide a boi ya taki a sani? Alikiman, di i enke pakila, ne i de a ini pingo, ne den no kii yu. Fosi i denki, i e sumee pakila yee. I e sumee pakila. Efu wan man kisi i tyai gwe, holi yu omen yali, yu á be wani a man, te fi i daai luku, yu e kon lobi a man yee. En i mu luku den sama di opo teki a boi ya. Sama enke enseefi. Alikiman, san Sampi taki? Sampi taki u mu luku a dataa toli wanten. A sani nái go leti. A lowte nái go leti. Alikiman, mi kan taigi yu taki, a problem fu disi mi e taki ete, u á e luku pe u naki u futu, u e luku pe u kai. En somen wan fu u ya sabi taki a sani di Sampi taki de, a katu. Ma omdat u de a ini, u e fii useefi enke den. Bika kande i pasa, u e si iseefi enke den, da pa, Sampi mu dede. Ma u á wani fusutan san a taki. U e fusutan, u e fusutan, ma u á wani fusutan. Wan bigiman ini a kondee ya, a á de moo, a taki sama nái siibi, wan sama di nái siibi, yu á man weki en. Ma u de anga ain, ma u ái fusutan, u e si ma u nái fusutan. Alikiman, a problem e bigin na lagere school. Den du fu Foto ya anga den du fu binnenland, na a seefi sikoo den e kisi. Da te i naki kon, da i abi pikin di e go a vrije school, Vrije Atheneum, anga den taa sikoo. Alikiman, i sabi omen cijfer e seli de? I sabi omen hei cijfer? Te a du fu a normaal pikin fu AMS, te a naki kisi wan 9, da na verdien a verdien en. Mi wani yee commentaar tapu a sani ya. Mi de tyen tyen e luku. Te a naki, da na kisi a kisi, a verdien a verdien en. Ma den du fu Vrije Atheneum, a kisi den kisi en. Omen fraude ne yee den vrije school, den paimoni sikoo. Da te a pikin fu a paimoni sikoo kon anga soso 10, 10, da ai toon dataa, den selecteer en direct. Ma a pikin fu a binnenland de, a naki hebi. Da ai du sari, di a boi ya taki a sani, pe fu u go, straight go onderzoek en, ne u dyompo ne en tapu. Ne u dyompo ne en, fu na a weti ain man, a bakaa be taki a sani ya. Ala u be na amen, aleluya. U e dompu ede a doti, bika a bakaa taki en, a wetiman taki en. Ma si u e si sani, ma u nái dede fu taki. En di a boi ya, a man ya dede fu taki, ne a mu dede. Bika na tuu. Na tuu. I pasa, i pasa a lowte, ma a no de taki na so. I transparant. Transparant, mi e yee man e bali tide, transparant. Bijna den man, di a boi taki a sani ya, bijna den á reageer hebi enke fa den sama di gei en reageer. Transparant. U leli wan woord. Pe fu u go onderzoek taki san a boi ya taki, yon. A boi ya, fu u go na a rutu. IJsberg theorie. Yu e si a ijsberg a loktu. Ma a mama de a doti, a ondoo anda gintin. A dati den e kai ijsberg theorie. Dus ya mu bestrijd a pikin top di yu e si de. Titanic. A pikin top di kon a tapu de, ná en na a probleem. A mama de a ondoo gundun. IJsberg theorie. A boi ya taki a sani. Ne a mu dede. Bika ná wetiman taki en. Taawan e taki son leisi, pe a onderzoek, sowtu onderzoek a mu du, pe a mu du en. A sani di abi onderzoek nodig. Di u e si kele kele ya abi onderzoek nodig. Te sikoo bigin oktober a foto ya, a bigin a binnenland kaba. A bigin a binnenland. Da sowtu onderzoek, sowtu bewijs onderzoek a mu, na onderzoek moo. Meke u sabi fa u e tyai useefi. Ma mi abi bosikopu, mi abi bun nyunsu gi sama. Efu na nen i wani, da i mu feti a dataa baka. U abi dataa fanowdu. Efu i taki u ná a peesi fu meke u bai apparaat. Den moni di den man fufuu, u go teke den a den man, u bai sani poti a ziekenhuis, u teke sama a doose, kon leli u, meke u toon dataa. Bika na faciliteit no de toch. We u breid en uit. Meke ala sama di wani toon dataa go toon dataa, bika u abi dataa nodig a binnenland. Ma yonku boi di e kon, fi i wani meke moni, fi i wani meke moni, ya mu go dataa. Techniek. Nen, dataa na nen. Mi á taki dataa á bun, efi i lobi en ya mu go. Ma fu na moni yu e luku, ya mu go a dataa. Techniek. Ná fu bigi, ma mi basis salaris a sitaati sowtu be hei moo wan fu den dataa. Akisi wan dataa te a slaag pasa anga omen ai bigin. On fu, on taanga a mu wooko fu fende wan lening. Ma a man a dataa, a uman a dataa. Ma fi i wani meke moni, na techniek. A dati e bepaal. Techniek yee. Dati mi san mi taigi. Di mi bigin wroko, mi basis salaris be e bigi moo wan dataa. Anga ala den sani di mi be e kisi. A dataa nái kisi den. Mi á taki fu te i go specialiseer iseefi anda gwe anda, ma wan gewoon huisarts. Akisi omen, te a bigin, omen moni ai fende. Dus, a techniek, ne en moo belangrijk. Ma dataa mu de. Efi i lobi a vak, go studeri fi en. Ma u á kii sampi. U no kii sampi. Bika u patu no bigi. No fu boli san a boi ya taki. U aliki bun san a taki. U á fusutan en. A bali, a meke wan punt fu u teke en fu u go onderzoek fi en. In plaats fu u teke tiki naki en. Bika fu na a weti ain, na haleluya, amen. Bika na bakaa. Robi Amain anga en programa Wiki. Gadu gi u en, taa wiki u de ai baka. Bye bye. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewroko na neti. Wiki.